ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܘܓܘ ܫܗܪܐ ܕܡܪܝ ܙܝܥܐ ܓܡܝܥܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܪܬܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ. ܪܒܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܗܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ. ܘܓܘ ܩܘܠܐ ܒܝܕ ܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܕܘܟܪܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܒܫܠܝ ܡܪܬܘܚܐ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ، ܘܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܪܒܐ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܐܕܝܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܢ. ܐܓܢ ܦܬܚܝܬܘܢ ܠܗ؟ ܕܘܝܕ، ܐܡܘ ܒܫܘܠܢܐ؟ ܐܡܘ ܝܠܗ ܐܝ ܡܘ ܠܐܟܐ؟ ܒܫܘܠܢܐ ܗܟܝ؟ ܡܡܘܟ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܚܕ ܗܟܝ ܡܡܐ ܡܘ ܝܠܗ ܥܒܕܐ؟ ܗܪܝܣܐ. ܗܪܝܣܐ؟ ܐܝܐ ܡܘ ܝܠܗ ܕܘܝܕ؟ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܡܪܝܣ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܫܗܪܘܟܘܢ. ܟܠܢ، ܟܠܢ. ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܡܢ ܟܠܗ ܕܚܐ، ܩܡ ܠܐ ܒܕܝܐ. ܡܢ ܟܠܗ ܕܚܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܬܚܐ ܩܕ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܐܬܚܐ ܟܠܗ ܕܙܡܘܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܝܬ ܪܘܣܬܘܒ، ܐܝܬ ܪܝܡܣܟ، ܕܐܢܝ ܕܩܕ ܟܠܗ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܚܝܝܐ ܝܢܐ، ܩܕ ܙܡܘܝܐ ܝܬܘܢ ܥܒܕܘܢ. ܐܠܗܐ ܢܛܪܘܟܘܢ، ܚܝܘܟܘܢ ܡܙܝܕܘܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܐܬܚܐ ܒܣܝܡܐ ܚܘܒܐ ܥܒܕܬܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܡܡ ܣܪܓܘ. ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܘܟܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ؟ ܫܗܪܐ ܒܪܟܝܬܘܢ، ܠܫܠܡܐ ܝܗܒܝܬܘܢ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܩܐ ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܝܟܐ ܕܓܘ ܕܡܐ ܠܫܒܥܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ، ܓܘ ܕܡܐ ܡܢܕܝ ܗܘܝܐ ܝܢܐ، ܩܕ ܣܘܪ̈ܝܐ ܬܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ، ܩܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܚܡܠܬ ܘܩܕ ܚܘܝܕܐ ܠܐܙܡ ܠܗ ܟܘ ܡܓܘܝܬܘܕܚ ܒܥܒܕܐ ܝܢܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܟܠܗ ܕܐ ܫܗܪܐ ܗܘܝܢܝ ܒܪܝܟܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܡܡ ܣܪܓܘ. ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܝ ܒܪܝܟܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܢܐ ܡܝܩܪܐ ܓܢܘܟܘܢ ܡܕܥܝܡܘܢ ܠܗ، ܫܡܘܟܘܢ ܬܢܝܡܘܢ ܠܗ. ܐܢܐ ܬܢܢ ܠܗ. ܐܢܐ ܝܘܣܦ ܝܘܢ، ܒܕܠܘ ܝܘܣܦ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܝܘܣܦ، ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ. ܗܐ. ܫܠܡܐ، ܫܠܡܐ ܩܐ ܟܠ ܣܘܪܝܬܐ. ܫܗܪܐ ܗܘܝ ܒܪܝܟܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܚܝ̈ܝ ܗܡܫܐ ܐܡܪܢ، ܡܪܥܐ ܕܫܢܩܐ ܠܐ ܬܦܩ ܒܣܘܪܝܬܐ. ܐܢܐ ܩܒܠܬܝ ܪܒܐ ܒܥܝܢ. ܩܕ ܒܚܙܝܢ ܕܐܗܐ ܣܪܓܘ ܚܙܐ ܠܝ ܒܬܘ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܡܚܕܘܬܝ ܠܐ ܕܝܠܗ ܡܘܕܝ. ܡܕܢ ܡܪܐ ܣܪܓܘ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܚܢܐ ܚܙܢܐ ܠܐ ܡܨܢ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܕܐ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܝ ܒܪܝܟܐ. ܕܝܘܟܘܢ ܕܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܝ ܒܪܝܟܐ. ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܝ ܒܪܝܟܐ. ܡܢܘܟܘܢ ܡܘܝܕܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܗܐ، ܗܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܗܐ. ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ؟ ܛܒܘܠ. ܛܒܘܠ. ܡܘ ܛܒܘܠ ܝܬܘܢ؟ ܛܒܘܠ ܒܣܝܠܐ. ܟܠܗ ܝܠܗ ܚܣܝܠܐ. ܐܕܝܐ ܟܠܗ ܒܫܚܛܢܝܬܘܢ؟ ܠܐ. ܗܠܐ ܚܕ ܐܝܕܬܘܟܘܢ ܡܚܙܝܡܘܢ ܠܗܘܢ. ܫܘܚܛܢܝܬܘܢ؟ ܠܐ. ܐܝܐ ܡܢܕܝ ܬܘܬܐ ܐܟܝܠܬ. ܬܘܬܐ ܐܟܝܠܬ؟ ܗܐ. ܡܢ ܓܘܒܝܐ ܝܠܗ ܬܘܬܐ ܩܬܘܟ؟ ܐܢܐ ܐܟܝܠܬ. ܕܘܝܕ، ܐܢܬ ܬܘܬܐ ܐܟܝܠܬ؟ ܗܐ. ܐܚܪܢܐ ܢܒܝ ܬܐ ܟܐ ܢܐ ܟܐ ܬܐ. ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܫܘܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܥܒܕܬܘܢ؟ ܘܕܐܟܝ ܒܫܪܚ ܩܕ ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܠܚܢ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܒܫܝܢܐ، ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܡܢ ܕܝܘܟܘܢ ܡܘܝܕܐ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܦܘܢܕܘܟܘܢ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܡܫܚܐ. ܡܫܚܐ ܩܐ ܡܪܬܘܚܐ. ܗܐ. ܠܘܕܐ، ܡܫܚܐ ܩܐ ܡܪܬܘܚܐ. ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ. ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ. ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܡܕܥܝܡܘܢ ܠܗ ܓܢܘܟܘܢ، ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܫܡܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܘܟ ܝܢܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܐܢܐ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܡܪܢ. ܗܐ، ܟܠܗ ܦܪܡܝ. ܐܗܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܐܡܪܢ. ܐܢܐ ܦܠܓܐ ܒܠܫܢܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ ܐܡܪܢ. ܡܘ ܒܬ ܗܘܝܐ، ܐܢܬ ܐܘܪܘܣܢܝܐ ܐܢܐ ܒܬ ܬܪܓܡܢ. ܫܡܝ ܝܘܒܠ. ܝܘܒܠ. Назаров Ювель, ܒܝܬ ܢܙܪ. Вот так более правильно будет. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܢܝ̈ ܐܝܟܐ ܝܬ؟ Откуда? ܐܢ ܒܚܝܝ. Вот видишь, как мы на разных диалектах. ܡܢ Краснодар, ܡܢ Россия. ܒܒܘܟ ܣܒܘܟ ܡܢ ܐܝܟܐ ܝܢܐ؟ ܒܒܝ ܘܣܒܝ. ܒܒܝ ܡܢ ܪܘܣܝܐ، ܚܕ ܣܒܝ ܡܢ ܐܘܪܡܝ، ܡܢ ܣܘܬܘܢܬܝ، ܦܠܓܐ ܡܢ ܐܝܪܢ، ܦܠܓܐ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ. ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܝܘܒܠ، ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܝܐ، ܝܘܡܐ ܕܫܗܪܐ ܕܡܪܝܣ، ܡܘ ܒܥܝܬ ܬܢܝܬ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ؟ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. Здоровье как? ܒܣܝܡܘܬܐ. Вот، ܒܣܝܡܘܬܐ ܪܒܐ ܩܐ ܣܘܪ̈ܝܐ. ܚܝܠܐ، ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܠܟܘܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܐܠܗܐ ܩܠܘܟ ܫܡܥ ܠܗ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܫܗܪܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. Куда Роберт пошёл? Роберт пошёл в магазин. Конечно, а тут что же? ܡܪܬܘܚܐ. Я вспомнил. Супурган. ܐܢܐ ܟܡܟܐ ܡܘ ܝܬܢ ܡܢܝ، ܗܐ؟ ܟܝܠܐ ܟܡܟܐ. ܟܡܟܐ، ܟܝܠܐ. ܡܐ ܝܠܗ ܟܡܟܐ؟ ܒܚܘܫܐ ܕܘܠܗ ܠܐܟܐ، ܒܥܝܬܘܢ ܒܚܘܫܐ؟ ܒܚܘܫܐ ܙܥܘܪܐ. ܒܚܘܫܐ ܙܥܘܪܐ. ܡܘ ܝܬܘܢ ܡܢ ܗܢܐ ܓܒܘܪ ܟܒܝܪܐ. ܐܗܐ ܓܢܐ ܓܢ. ܡܘܬ ܒܣܝܡܐ ܪܝܚܐ ܕܡܫܚܐ ܒܐܬܝܐ. ܗܐ، ܬܡܙ ܡܫܚܐ ܒܘܫ ܒܕ ܪܝܚ. ܐܝܟ، ܦܦܝ ܐܝ ܡܠܐ ܚܕܝܐ. ܚܕ ܓܒܘ ܡܘ ܝܠܗ ܒܥܒܕܐ؟ ܒܣܦܘܪ ܬܚܠ. ܚܙܐ. ܗܐ، ܟܡܟܐ ܙܥܘܪܐ ܕܠܝܠܐ. ܒܝܕܟ ܒܘܬ. ܒܝܕ ܗܠܐ ܙܡܘ ܒܬܘܒܢܝ ܕܝܟ ܠܒܬܘܒܢܝ ܬܟܬ. Ой, я ж кадры ловлю. ܓܢܐ ܠܝܠ ܒܬ ܬܚܠ، ܚܙܐ. ܕܒܝܠ ܚܙܝ ܟܡܐ ܕܒܝܬܘ ܕܪܝܡܘܢ ܥܕܝ. ܐܝ، ܕܒܝܠ ܬܪܝ ܒܣ. ܬܪܝ ܟܣܘܬܐ ܚܕܐ. ܐܘܐ ܡܬܝܐܫ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ، ܚܕ ܗܩܝܡܘܢ ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ. ܡܪܬܘܚܐ ܕܡܪܝ ܙܝܥܐ ܒܫܘܠܐ. ܡܪܬܘܚܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܡܪܝ ܙܝܥܐ ܟܠܗ ܒܪܝܟܐ. ܚܠܘ ܕܐܝܬ ܠܝ ܒܚܠܘ. ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܝ ܚܠܘ. ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܝ ܚܠܘ. ܒܝ ܕܢܝܐܝܠ ܡܝܬ ܠܗ. ܐܝܘܢ ܓܝܘܪܓܝ ܡܢ ܐܟܠܗ. ܝܐ ܡܢܕܪܫ ܒܝܢܬ ܚܫܢܐ ܕܐ ܙܝܛܐ ܕܠܘܬ. ܠܐ ܘܢ ܙܝܛܐ ܕܠܘܬ. ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ، ܐܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܬܡܐ ܗܠܒܬ ܡܪܬܘܚܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ، ܚܙܚ ܕܝܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܡܪܘܢ ܩܕ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ ܟܠܗ ܡܫܚܐ ܫܩܝܠܘܗ ܝܢܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܩܡ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܘܚܠܦ ܠܗ. ܐܗܐ. ܩܕ ܝܢܐ ܒܠܝ ܩܐ ܓܢܗ ܡܘܝܠܗ ܝܢܐ ܚܕ ܚܕ. ܐܕܝܐ ܚܙܚ ܗܠܒܬ ܕܡܢܗ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ. ܗܝ، ܗܝ. ܡܪܬܘܚܐ، ܡܪܬܘܚܐ، ܗܝ. ܗܡ ܕܐ ܩܝܣ ܢܝܡܢ ܕܐ ܝܘܒܐ ܝܢܐ ܟܠ ܩܬܢ. ܐܗܐ، ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܩܬܘܟܘܢ ܝܘܒܐ ܝܢܐ. ܒܪܝܫܐ ܛܘܪܣܐ ܝܢܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܘ ܥܒܝܕ ܝܢܐ؟ ܟܠܗ ܬܢܝ ܠܗܘܢ. ܠܐ، ܟܠܗ ܬܢܝ ܠܗ، ܟܡܝܪܐ ܝܠܗ. ܩܝܣ ܢܝܡܢ ܝܘܒܐ ܝܢܐ. ܩܡ ܚܕ ܐܘ ܨܦܝܝ ܠܘܒܠܘܢܐ. ܒܐܢܝ ܕܐܡܪܐ ܐܬܢ ܟܠܗ ܡܫܚܐ ܡܘܝܘܬ. ܡܫܚܐ ܕܝܠܗ ܙܐ ܬܘ. ܟܪܐ ܕܐ ܕܝܘܟ ܝܠܗ. ܐܚܢܢ ܕܐ ܡܫܚܐ ܪܒܐ. ܐܢܝ ܕܐܡܪܐ ܐܘ ܡܫܚܢܐ ܘܒܣܝܡܐ ܡܫܚܐ ܫܩܝܠܘܗ ܝܢܐ. ܐܘ ܠܐ ܨܦܝܝ ܝܘܒܘܢܐ. ܓܗ. ܐܕܝܐ ܨܦܝܝ ܒܚܙܝܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܐܢ ܝܢܐ ܫܦܝܪܐ. ܐܚܙܝ ܐܫܬܘ ܗܫܢܝܠܐ. ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ. ܚܙܝ ܟܡܐ ܨܦܝܝ. ܚܙܝ ܓܢܐ، ܚܙܝ. ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܟܠܗ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ. ܐܕܝܐ ܟܡܐ ܫܦܝܪܐ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ. ܐܗܐ. ܡܢܘܟܘܢ ܚܝܠܢܐ. ܒܪܬܐ ܕܘܝܕ ܥܒܕ ܠܗ، ܒܪܬܐ ܕܘܝܕ ܥܒܕ ܠܗ ܬܠܚ ܠܗ ܘܓܗ ܩܛܝܠܐ. ܒܪܬܐ ܕܘܝܕ ܥܒܕ ܠܗ ܘܓܗ ܩܛܝܠܐ ܬܠܚ ܠܗ. ܗܕܟܐ. ܐܢܝ ܗܕܐ ܣܠܓܢ ܢܩܕܐ. ܠܐ، ܠܐ، ܬܠܚ ܠܗ ܕܝ، ܚܙܝ ܠܗ ܕܝ. ܐܚܪܢܐ ܠܡܕܐ ܬܡܐ ܕܒܥܝܢ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ، ܡܪܐ ܩܬܢܝ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܥܒܕܘܢܐ ܡܪܬܘܚܐ. ܐܝ، ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ. ܐܝ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܢܝ̈ ܟܠ ܣܪ̈ܒܬܐ، ܬܘ ܐܪܙܢ ܕܠܬ ܘܬ، ܕܒܝܢ ܕܠܬ ܘܬ. ܫܘܬ ܚܕ ܩܕܢܘ ܒܘܚܟܪܘܐ. ܬܪܝ ܕܝܘܬܝ. ܟܘܝܠܣܪܝܬܐ ܡܟܘܝ ܒܟ. ܐܢܐ ܕܘܓܘܢ ܐܪܙܢ، ܕܘܓܘܢ ܐܪܙܢ. ܚܙܢܐ. ܡܫܟܢ ܬܐ ܟܠ ܣܪܝܬܐ. Славик, ܩܛܠܐ ܒܢܘܢ ܒܘܪܟܫܠܘܟ. ܠܐ ܫܘܓܐ ܚܡܫܐ، ܒܘܪܟܫܝܢ ܘܓܐ. Славик, ܟܘܝܐ ܐܘܠܕܝܘܟ ܢܐ، ܒܥܝܢܐ ܩܬܬ ܒܪܚܫܬ ܠܐܙܬ ܠܘܝܒܐ. В любом случае, ܡܢ ܕܐܢܝ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ ܓܙܒܐ. ܐܚܢܢ ܒܘܫ ܒܚܒܛܐ ܝܠܗ، ܓܐ. ܥܡ ܟܣܬܪܘܠ ܩܡ ܒܚܘܫܐ، ܬܡ ܬܡܘܕ ܐܠܦ. ܫܪܘܟܘܢ ܒܪܝܟܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ، ܫܪܘܟܘܢ ܒܪܝܟܐ. ܗܡܫܐ ܚܕ ܓܢܣܐ ܗܘܝܐ ܓܝܠ، ܫܟܠܢ ܓܝܠ، ܐܚܢܢ ܕܐ ܪܒܐ ܚܝܚ. ܐܠܗܐ ܩܠܘܟܘܢ ܫܡܥ ܠܗ، ܪܒܐ ܚܝܝܬܘܢ، ܡܪܬܘܚܐ ܟܘܬ ܫܢܬܐ ܒܫܠܝܬܘܢ. ܚܝܚ ܒܒܢ ܚܝܚ. ܕܘܙ ܐܡܪܚ. ܣܛܘܠܝ. ܕܘܙ ܐܡܪܚ. ܐܘܠܘܢ ܡܢ ܪܫܐ ܢܒܝܬܘܢ، ܡܠܦܝܬܘܢ ܠܢ ܕܐܟܝ ܒܫܠܚ، ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܟܠܗ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܐܢܐ ܕܝܢ ܒܪܬܚ ܕܐ ܚܙܢ. ܚܙܬ ܒܒܘ. ܟܠܗ ܕܐ ܚܙܚ ܘܒܪܬܐ ܣܩܘܪܐ ܘܙܡܛܝܬܐ. ܚܙܚ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ ܕܘܢܐ ܟܒܢܝ̈ ܟܘܝܠܣܪ ܕܡܘܝܐ ܡܦܠܘܚܐ. ܐܗܐ. ܐܝ، ܕܐ ܒܢܝ̈ ܟܘܝܠܣܪ ܬܐ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ ܗܘܐ ܠܐ ܝܠܗ. ܒܢܝ̈ ܟܘܝܠܣܪ ܟܬܝܒܐ ܓܡܥܬܝܢܝ ܐܠ ܫܪܝܢܝ ܟܬܝܒܐ. ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܫܩܘܠܝܢܝ ܒܩܪܝܐ ܗܘܐ. Десятый ܦܪܘܩܘ ܗܘܐ. Высшее образование ܒܫܒܥܐ ܝܗܘܐ. ܒܣܡܐ ܓܢ ܒܢܝ̈ ܟܘܝܠܣܪ. ܐܗܐ. Каша. Ой, ты дорогой, каша. Армия отдельно, куда? Вы в очереди? Или нет? Давай, иди, иди. Да, да. Ты мешаешь, ты же просишь, чего хочешь. А у папы здесь всё коричневое. ܐܗܐ ܡܪܬܘܚܐ ܝܠܗ ܗܨܝܬܐ. ܚܪܬܐ ܠܐ ܬܢܝܬܘܢ ܩܕ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܠܐ ܚܠܝܢܐ ܦܠܝܚܐ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ. ܐܡܝܢ. ܡܪܝ ܓܝܢܐ ܟܝܠܗ ܡܘ ܝܠܗ؟ Чена, дети, идите перемешать. Марина, Вика, идите, загадывайте желание. ܐܗܐ ܩܡ ܬܢܝ ܩܝܫ ܟܘܪܕܝܫܐ. ܐܗܐ ܕܐ ܩܘܣܪܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ، ܐܕܝ ܚܙܚ ܡܪܬܘܚܐ ܒܣܝܡܐ ܒܬ ܐܬܝ. ܟܠܗ ܓܢܗ ܒܚܩܪܐ ܝܢܐ، ܡܪܢ ܓܡܥܬܐ ܕܝܢ ܨܦܝܝ ܡܪܬܘܚܐ ܒܘܫܠܚ. ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܠܬܐ ܠܐ، ܒܣ ܡܘܬܐ ܡܢ ܒܪܚܫܐ. ܐܗܐ، ܐܘ ܡܢ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܒܪܚܫܐ ܕܘܓܘ. ܘܝܠܗ ܣܪܕܘܓ. ܐܚܟܝ ܠܐ ܚܕ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘ ܕܝ، ܗܕܐ ܒܪܚܫܐ. ܐܗܐ чисто ܕܐܪܙܢ، ܐܢܐ ܕܘܓܘ. ܚܠܬܝ ܐܢܬ ܟܘ ܡܓܝܬܐ ܒܬ. ܐܗܐ، ܚܠܬܝ ܐܢܬ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘ ܒܬ Пополам. ܐܝ، ܒܘܪܝ пополам, ܕܘܓܘ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܠܗ ܐܒܘ ܕܐܗܐ. ܐܢܐ ܡܘܩܪܝ ܠܗ، ܟܠܬܝ ܠܗ، ܒܪܚܫ ܠܗ ܕܐܪܙܢ. ܐܫܬܐ ܒܪܚܫ ܫܘܠܐ ܫܘܝ. ܗܝ، ܟܘܝܐ. ܐܚܘܢܝ ܓܢܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܟܪܝܢܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܒܣܡܐ ܓܢܗ، ܒܢܝ̈ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܡܪܝ ܙܝܥܘܟܘܢ ܒܪܝܟܐ، ܐܚܘܢܝ. ܝܘܡܐ ܘܝܘܡܐ ܒܠܦܬ ܠܗ ܒ. Да я загадать. ܒܝܫܘ. ܐܫܘܪ ܚܠܘ ܒܘܚ ܫܘܪ ܫܝܠ، ܐܫܘܪ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܘ. ܡܪܝ ܙܝܥܘܟ ܒܪܝܟܐ. ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟ ܒܣܡܘܬܐ. Хочешь пробовать? ܪܘܒܪܬ، ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܫܘܠܢ̈ܘܟ؟ ܐܗܐ ܕܐܒܝ ܠܗ ܦܓܓܐ، ܗܡ ܬܪܣܢ ܗܡ ܝܬܘܢ. ܐܚܢܢ ܒܓܪܙܢ ܠܐ ܒܢ ܙܡܘܪ ܚܫܠܗ. ܐܚܢܢ ܕܐܢܐ ܒܓܪܙܢ. ܗܐ ܫܪܒܝܡܘܢ ܚܝܠܐ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܬܢܝ ܡܪܬܘܚܐ ܕܐܢܝ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ. ܐܝ ܕܐܢܝ، ܐܢܝ ܐܚܟܝ ܚܕ ܚܨܝ ܠܐܟܐ. ܕܪܝܡܘܢ، ܕܪܝܡܘܢ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ، ܦܬܘܟܘܢ ܡܚܒܪܘܢ ܠܗ. ܗܝ ܐܬܚܐ، ܗܐ. ܡܪܬܘܚܐ ܡܢ ܕܘܓܘܢ ܦܠܝܛ ܠܗ ܬܦܩܚ. ܗܝ، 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 ܕܪܝ. ܡܫܚܕ ܓܘܓ ܦܝܫ ܠܗܘܢ. ܠܐ، ܠܐ ܦܝܫ، ܠܐ ܦܝܫ، ܠܐ ܦܝܫ. ܠܐ ܦܝܫ. ܚܕ ܓܘܓܐ ܕܠܐ. ܣܘ، ܙܐ ܒܣܐ ܢܕܪ، ܗܐ؟ ܒܣ. ܒܣ. ܢܘܪܡܠ. ܐܢܝ ܐܪܙܢܬܐ ܕܟܠ ܕܐܟܝ ܡܢ ܠܐ، ܕܪܝ، ܕܪܝ، ܕܪܝ. ܠܐ، ܕܪܝ، ܬܘܡܝܢܬܐ. ܠܐ. ܕܪܝ، ܕܪܝ، ܚܬܐ، ܕܪܝ، ܕܪܝ، ܕܪܝ. ܫܘ، ܕܪܝ. ܐܢܝ ܐܪܙܢܬܐ ܕܟܠ ܕܐܟܝ ܠܐ ܓܘ، ܗܠܐ. ܪܝܚܘ، ܪܝܚܘ. ܕܪܝ، ܕܪܝ، ܕܪܝ. ܒܝܬܐ ܒܦܠܨܘ. ܐܚܪ ܬܢܝ ܡܢ ܟܬ ܪܝܚܘ ܟܡܐ ܒܣܝܡ. ܒܝܬܐ ܒܣܘ، ܦܪܝܐ. ܗܐ، ܕܪܝ، ܕܪܝ، ܟܠ ܕܪܝ. ܕܪܝ، ܟܠ ܕܪܝ. ܡܝܐ ܐܚܪܢܐ. ܛܥܡܘ ܗܠܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ، ܛܥܡܘ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܡ ܒܣܝܡܐ ܬܢܝ. ܐܢܝ ܐܪܙܢܬܐ ܕܐܟܝ ܠܐ ܟܠ ܓܘ. ܒܝܬܐ، ܐܢܝ ܐܪܙܢܬܐ ܕܘ. ܚܕܘܩ ܠܗ ܝܗܢܐ. ܠܐ، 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 ܚܘܫ ܬܪܝ ܓܡܐ ܚܣܘ. ܒܕܠ профессионал ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܒܕܠ. ܬܘܢ ܚܙܡܢ ܡܘܕܝ ܚܘܝܕܐ ܠܗ. ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܝܘܚ ܕܐ، ܝܘܚ ܕܐ ܒܪܝܟܐ. ܡܓܢܐ ܒܣܬܐ ܒܝܒܐ ܚܓܐ. ܐܡܐ ܫܬܚܐ ܒܥܝܐ ܣܘܪܒܝܬܘܢ. ܟܠ ܡܘܬܢ. ܐܠܗܐ ܩܒܠܘܟܘܢ ܫܡܥܢ. ܐܢܐ ܐܣܦܪܬܐ. ܡܪܬܘܚܐ ܗܘܝܢܐ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ، ܟܘܬ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ ܒܫܘܠܐ. ܚܙܚ ܕܐܝܢܝ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ ܒܬ. ܒܙܘܢ ܬܠܬܐ ܘܟܡܐ ܒܫܘܠܐ. ܬܪܝ، ܬܪܝ، ܐܕܝ ܕܐ ܬܪܝ ܝܢܐ. ܒܙܘܢ ܬܠܬܐ، ܬܠܬܐ ܝܠܗ. ܬܪܝ ܝܠܗ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ، ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܕܘܟܪܢܐ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܕܘܟܪܢܐ. Полностью порежь и ставь сюда. Это что там беременная сидит. Нормальный волонтёр. Мадлен. Мелис، ܐܦ ܟܘ ܡܐ ܕܟܘ. ܫܗܪܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܕܘܟܪܢܐ. ܫܗܪܐ ܕܡܪܝ ܙܝܥܐ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܫܗܪܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܚܘܫ ܐܢ ܩܕ ܥܒܝܕܘܢܐ ܐܝܕܝ ܠܐ ܫܫܝ. ܐܝܕܝ ܕܪܢܠܝ ܠܐ ܡܪ. ܠܐ ܡܪ. ܟܘܬ ܫܝܬܐ ܥܒܕܝ. ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܠܝ. ܥܒܕܝ ܠܝ ܐܚܢܢ ܕܐ ܐܬܚܢ ܕܪܬܢܬܐ ܐܘܚ ܓܘܕܐ ܚܓܘܬܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܬܚ ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܚ، ܕܝܠܢ ܪܘܒܐ ܩܕ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܚܙܝܐ ܠܢ، ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ، ܒܢܝ̈ ܩܘܠܣܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ، ܚܒܪ̈ܘܝܐ ܟܠܗ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܐܚܬܘܢ ܕܐ. ܐܝܢܐ ܫܡܘܟܘܢ ܠܐ ܡܘܕܥ ܠܘܟܘܢ. ܡܝܩܪܐ ܐܫܘܪ، ܝܠܗ ܚܝܢܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܐܫܘܪ ܬܘܡܣܘܦ. ܐܗܐ ܕܐ ܡܝܩܪܐ ܚܠܘܒܬ ܕܐܫܘܪ. ܣܬܘܦܐ ܬܘܡܣܘܦ. ܐܬܝܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐܘܟܪܝܢܐ. ܐܘܟܪܝܢܐ. ܐܝܟܐ ܕܐܕܝ ܦܠܫܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܝܠܗ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܦܪܩܝ ܦܠܫܐ ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܟܣܠܢ ܕܬܡܐ ܪܘܒܐ ܣܘܪܬ. ܥܠܡܬ ܟܠ ܕܘܟܐ، ܝܥܢܝ، ܦܠܫܐ ܟܠ ܕܘܟܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ.